Warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini tanggal 14, hari Kamis, 14 Mei 2026. Touring lagi nah bareng rider-rider tangguh Al Muhajirin. Pak Haji Umam. Maju. Mano kito, Pak Haji? Maju tanpa gentar. Oh, Pak Haji Kamal. Siap, tanjakan. Mano kito? Laju ke mano bae, pokoknyo laju pagi galo, ni ya? Nelusuri jalan. Oh, oke, ayo, lanjutkan. Pak Haji Yudi. Bebek bakar, oh, lancar. Bebek bakar. Nah, ada rider baru bergabung nah. Siap. Oh, ini rider tangguh jugo sebenarnyo, lamo pensiun cuma. Kecian bae. Iya. Mano kito, Pak Haji? Langsung kito, Tugu Mulyo. Tugu Mulyo, ya? Siap. Makan bebek, ya? Yo, siap. Lagi nyantai, buat kopi dulu di Tanjung Senai. Oh, Pak Usni. Ah, Pak Usni. Oh. Ya, kopi apo itu? Siap. Kopi apo? Torabika. Cappuccino. Ya, cappuccino. Oh, masak rebus banyu nah. Oh. Rebus banyu. Sip, keren. Pagi nih. Pagi ceria. Pak Haji Kamal. Masak apa? Nescafe. Ya, dak ngerebus ubi apa ngerebus jagung katik gitu, jagung ubi. Lagi kita mantap gorengan. Siap, Pak Kamal. Ah, Pak Yudi nak ngambek apo dio? Sesuai arah. Apo ngambek bandrek, apo ngambek apo beliau nyari? No, apo dio dicari lembok itu? Oi, Pak Umam. Ya, lah ganteng. Oi, topi itu beli di Belitung kemaren kali topi itu. Mano kopi, Pak Haji? Nah, ini Nescafe no. Oi, panas no lagi. Hangat, mantap. Oi, Pak Chandra, mak mano Pak Chandra? Ngopi kito. Ngopi, ngopi, ngopi. Ngopi. Mano kopi kito tadi? Sip. Nah, Pak Usni, jangan tedok ya. Yo, gek tedok kamu tu. Ah, mantap, mantap, mantap. Guling no. Mano Pak Haji? Apo dio Pak Haji? Nyender, Pak Umam. Tapi kalu kito ado modal, Pak Yudi. Mawak, mawak lah pikul, eh. Yang kau ni pikul. Lagi nunggu bebek goreng habis, belum dipotong. Lagi dipotong, disembelih dulu bebeknyo. Nunggu sekitar 1 jam lagi, Pak Usni. Lapar belum, Pak Usni? Lah lapar belum? Kita tolong itu ya, wong tu nyembelih bebek. Cepet. Pak Yudi. Oi, Pak Umam. Pak Umam lah makan apa? Kecambah habis tadi, kecambah tadi. Pengaruh telepon. Pak Haji Kamal makan apa? Makan tahu, Pak Haji Kamal habis tahu singkongnya. Nah, akhirnyo datang juga bebek kito nah. Oh, Pak Usni. Ya, Pak Usni. Pak Haji Kamal. Pak Umam. Oh, Pak Yudi. Wih, mantap. Nambah Pak Yudi. Pak Haji Kamal. Pak Umam. Ya. Nah, persawahan Tugu Mulyo. Luas. Nah, sampai di lahan kito, di lokasi. Nah, Pak Haji Umam di situ ye, kakek pembagian lahan ye. Sebelah sano. 10, eh, 50 hektar yo, Pak Umam 50 hektar. Pak Usni di ujung sano yo, 50 hektar jugo. 50 hektar. Iyo. Nah, Pak Haji Kamal yang sebelah situ be, Pak Haji Kamal. Nah, untuk Pak Haji Kamal cak 70 lah, cukup ya, Pak Haji Kamal, 70 hektar ye. Kurang. Berapa? 100 lah. Oh ya sudah, 100. Ya, ya. Baru manennya. Pak Yudi yang belakang be, Pak Yudi. Nah, yang belakang sana, Pak Yudi. Jatah Pak Yudi ini nak berapa? 50, Pak. 50 hektar be. Masih muda. 50 hektar ye? Iya, 50. Oh ye sudah. Jadi itu tadi lahan lah sudah dibagi, Pak Umam 50 hektar, Pak Usni 50 hektar, Pak Haji Kamal 50 hektar. 100, 100. Pak Yudi, oh, 100. Oh ya, Pak Yudi 100 hektar. Nah, jadi 50 samo Pak Chandra. Yo, lahannyo lah sudah dibagi, jangan berebut lagi yo. Yo, jangan berebut lagi. Yo, sudah lah dibagi samo rato adil, jangan berebut lagi. Nah, jadi besok belilah pupuknyo. Jadi lahan itu tadi dibagi untuk jualan pupuk. Lah anu kapling jualan pupuk, jualan pupuk. Bukan. Tapi kan kapan turun? Iyo, gampang pokoknyo, laku kelah dulu jualan pupuk tu tadi. Pupuk itu lo. Jualan pupuk. Iyo, bagi lahan jualan pupuk. Iyo. Al Muhajirin OPI Jakabaring. Gas terus, jalan kampung. Sip.